Asifiwe Yesu Kristo. Amen. Thank you. Now, o tondũ mwĩsĩ, twĩthĩtwe twĩ na momanyĩsyo kuma ĩvukunĩ ya Ũvuan'yo, tiw'o? Na ĩla nĩnambatie kũya ĩũlũ, nasomie ĩvuku ya Ũvuan'yo kĩlungu kya 3, twasoma mĩsoa yĩana ũndũ ũna, kwondũ wa ĩkanisa yĩtawa ya Laotisia. Twasoma kuma mũsoa wa 14, twathi ithyonthe nginya verse 18, yu twenda ũminũkĩla na verse 19, 20, 21, and 22. Amen. So Revelation chapter 3 from verses 19. From verses 19. Tusome kwa pamoja, wale ambao wanaweza kusoma. Verse 19 yasya ũũ, "O asu ala nĩmendaa, amen, nĩnĩmakanasya, na kũmakũna, ĩthĩwa na ũthangau, ĩndĩ na ũyĩka ata? Yalũla ngoo." Asifiwe Yesu. Verse 20, "Sisya, nĩũngeme mũomonĩ na kũvingũsya. Ethĩwa mũndũ o na wĩva akew'a wasya wakwa na kũmbingũĩa mũomo, ngalika kwake na ngaĩsanĩa nao nake, nake akesanĩa nao nakwa." Nĩtũtũyĩwa-ĩ, ũla ũkĩlasya, ngamũnenga kwĩkala vamwe nakwa kĩvĩlanĩ kyakwa kya ũsumbĩ, o ũndũ nakwa nanĩkie ata? Nakĩlilye na kwĩkala vamwe na Asa wakwa kĩvĩlanĩ kyake kya kyaũ? Kya ũsumbĩ. Na tũyĩwa ũla wĩ na kũtũ nĩ ew'e ũndũ Veva ũnũũtavya kyaũ? Makanisa. Bwana abariki neno lake. Amen. Kuma verse 14 mpaka 18, anafichua mambo kuhusu kanisa la Laodicea. Wanajifanya ni matajiri, wanajifanya wanaona, si ni sawa? Na wanajifanya kuwa ni wasafi. Lakini anawaambia, "Laiti mngalitambua mlivyo." Ethwa nĩmũmanya ũndũ mwĩlye. Ũthwii ũsu mũkwona ta mwĩ naw'o ti kyaũ? Ti ũthwii. Actually, you are naked and very weak. Ti sawa ĩndĩ? Maũndũ asu mũkwona ta mwĩsĩ, mũimesĩ. Ũkei kwakwa nĩmũmanyĩsye maũndũ ma kyaũ? Ma w'o. Asifiwe Yesu Kristo. Na ngũa isu syenyu sya kwendeesya, malaa aa mwĩkĩaa kũũ na kũũ, ũkei nĩmũthoeesye ngũa nzeo nzaũ. Amen. Ĩvw'ĩke ũthei wao waku. Kwa hivyo anawapromise vitu nyingi, maana kweli wana udhaifu. Na kulingana na mafikira yangu, kweli kanisa yĩĩ ya Laodicea yĩlethya ũmũnthĩ kĩ? Yĩlethya ũmũnthĩ kĩ? Na wa w'o kĩ, sisya. Sisya. Ethwa ve ĩvinda ĩkanisa yakatha ũthwii, nĩ ĩvinda yĩva? Nĩ ĩvinda yĩĩ. Nĩtwĩsĩ ũclaim, nĩtwĩsĩ kwĩyosea, nĩtwĩsĩ kwĩtetea, nĩtwĩsĩ kũbingirisha na kũsambaratisha, nũndũ twĩ na haki ya kwĩka ata? Ya kũthũa. Ethwa ve ĩvinda andũ methĩtwe me amanyĩ, nĩ ĩvinda yĩva? Yĩĩ. Unawaambia na wanaona wanajua. Na kama kuna wakati watu wamevalia kladi nzuri, ni wakati upi? Huu. Na twakomana vaa, ngũa nzeo ĩla twĩkĩaa, nyũmba ĩno nzeo ĩla tũlikaa, malangi maseo me kĩvathũkany'o, kwaya nĩyaina, praise team nĩyeekĩa uniform, na mwĩka wĩna kyaũ? Wĩna uniform yoo, wesa kwĩthĩa kweli twĩsiwa twĩlye kyaũ? Malaa. Ĩndĩ kwa kũsiwa w'o kĩ, kĩndĩnĩ kitũ ko nĩ kyaũ? Nĩ vathei. Aĩ nĩ kyaũ? Nĩ vathei. Nũndũ vau ve na ũthwii mwingĩ wa ngalĩ na nyũmba nene ila tũũsyenda mũno katika jina la Yesu. Nĩvo ve na ũlaalai, tiw'o ĩndĩ? Nĩvo ve na mavasta aũme meũkwata tũmwana. Nĩvo ve na mavasta aka mekwosa mĩthemba ya ndũsyo, mekwoswa nĩ aũme kana makakũnza na emo. Ti ĩkanisanĩ o yĩĩ. Nĩvo ĩndĩ mũkwona ngalĩ ta sya Mombasa, vasta wakengie andũ, mathi mavoya, na matĩĩa ũya, na malea ũya, na malea ũnyw'a kĩw'ũ. Na by the way, amwe nĩmakwie. Ti eka ala manonekie, nĩkũnaĩ na nguma kana ve angĩ makwie katenange na mathikwa matesĩwe kũ maĩ. Ĩndĩ pastor ũkamũsisya, nĩw'ĩte, nĩ mũlũmu. Na e kĩtambi. Yaani fasting isu ndiwa kĩtambi kĩva? Kĩu kyake. Syana nĩwosa, nĩwakĩlya aitwaa nae Tanzania, nĩ kana evange na ashiriki aa. Akwate ilĩko syao, syoo nĩmekwĩkatha kana nĩmelũthw'a, me na moseo maingĩ, ĩndĩ nĩ ngya na nĩ ũnzu. Ĩla ve ĩvinda tũkwona twaĩle kwĩthwa twĩkĩaa nesa nĩ ĩvinda yĩva? Ĩĩ, o na kũmalũka twĩlye kyaũ? Nesa. Si ni nguo ni kusema, nasema first impression ma matters. Na mavasta amwe mekalaa mũthenya na ũtukũ maimantha ngũa nzeo. Eka ndũmĩe mavasta nũndũ nĩmo nĩsĩ. O nakwa nĩ ũmwe wao, nĩ ũmwe woo. O nĩsĩ kana o nenyu mwĩ o na maweku mao menyu. Ve vasta ũmĩkĩaa sure ena ngũa sya wakyumwa. Na kavaa ĩ ngũa ĩkaũaa, kĩatũ kĩkaũaa, na kwĩlea kũĩwa. Na nĩkũĩwa wĩoo, ngima, na tũlungi, na matukũ meana ũndũ ũna ĩseo itengange. Mũũmĩĩsye nĩ kana nongi pasita ethwe na ngũa sya kwĩkĩa wakyumwa ayumĩla mbee wa andũ ena mũvw'ano wa kũthũa na kwĩkala nesa, nĩ kana nenyu mũinengane, mũnengane kwa mũthui wĩva ũsu. Nũndũ vasita wĩkĩe kasuti kaseũvĩtw'e ũu na nĩwamũthokya kwake, nĩwonengwa yĩana yĩmwe kũte we lũkũa. You need to give nũndũ oka ilĩ empowerment. Ĩndĩ o na meekĩe ngũa syĩseũvĩtw'e ũu, aĩ nĩ kyaũ? Nĩ athei. Tyo mwashirika ĩndĩ? Tyo mwashirika ĩndĩ? Eĩtu nĩmeekĩie ngũa mekala fani, o na anake meekĩe o ngũa mekala o kyaũ? O fani. Na twavũthany'a ithyĩ kwa kyaũ? Ithyĩ kwa ithyĩ. Na ĩndĩ maũndũ aa onthe twĩka nũndũ ve andũ mandavasya vasita ũtangĩĩo nĩ wa va? Nĩ wa ngoonĩ. Ũtangĩĩo nĩ wa va? Nĩ wa ngoonĩ. Sasa nĩmekũlwa kana o na ethĩwa wavandiwe ngoonĩ, ũsyao nĩwonekaa. Asifiwe Yesu Kristo. O na matũ nĩmekaa ata? Nĩmonekaa. It's very unfortunate. Na kĩtumi nĩ kyu yu emea atĩĩ, verse 19, "Ĩtĩkĩlai ũkany'o waũ? Wakwa." Verse 19, "Ala nĩmendaa nĩnĩmekaa ata? Nĩnĩmakanasya, na ngameka ata? Na ngamakũna." Therefore, the right response nĩ ĩthĩwa na ũthangaau, ĩndĩ no yalũla kyaũ? Yalũla ngoo. Ngewa ĩsu ii ndanasũanĩa ĩũlũ wa kũkanw'a na kũlũngwa. Ndeto ii nanzũa ĩnandũngĩa ĩvukunĩ ya Aevelania kĩlungu kya 12. Na wakwata mwanya ambĩĩa kũsoma kĩlungu kĩu kyonthe, especially kuma verse 7. Kĩsũngũ yasya ĩ, "It is because, it is because," Kĩsũngũ, ve mũndũ wĩna Kĩsũngũ vaa? Atũsomee Hebrews chapter 12 verse 7. Ve mũndũ wavika? Ehe, nasema nini? Endure hardship as discipline. God is treating you as sons. Yeah, it is because God is treating you as sons. You must endure hardship. Ndeto isu, "Endure hardship as discipline." Maandĩko angĩ measya, "Endure hardship as discipline." Endure hardship as discipline. Nĩsĩ andũ asu ma Aevelania nĩ Ayuti. Me manambĩ ũsyoka na kyaũ? Na ĩtina. Nũndũ ũtangĩĩo nĩwaete ma stress, ti wendi? Ayuti mailye Aislamu. Aislamu, wosa ndini ĩngĩ, nĩmaũtengaa. Ũthekala wĩ kyaũ? Wĩ weka. Mũthenya ũsu watangĩĩwa au, nĩwomena, inyaaku nĩweka ata? Nĩwomena, ana inya maku, ana ĩthe maku onthe nĩmeka ata? Nĩmataanĩsya naku. Ndukanĩ syoo ndwĩka ata? Ndũthi. Ikundinĩ syoo ndwĩka ata? Ndũthi. Umekuwa ostracized. Na yu ndavye the psychological effect. Waĩ na anyanya, kuma wasyawa myaka 18, 20, 19, kana o na even 30, na mũthenya ũmwe onthe maikwathũkĩa. Wa! Na ĩngĩ katĩ wa Ayuti nĩmatangĩĩtwe ĩvindanĩ yĩva, lakini nũndũ wa experience ii sya persecution, nĩmaenda kũsyoka kyaũ? Ĩtina. Na yu mũandĩki wa ĩvuku thĩ ematavya atĩĩ, "That hardship, that what? Hardship, endure as discipline." Ĩ? Isi twonaa ĩ, andũ mandisipliniawa ĩla meka naĩ. Kaĩ Yeova etũndisiplini naĩ yĩkĩtwe, na ĩtekĩte ata? Na ĩtekĩtwe. Na ĩkwĩa ĩ hardship, o neva nĩ kyaũ? Nĩ ũthei wa kwĩmanyĩsya discipline. Kĩndũ kĩu kĩ strange, na o na ĩvinda yĩĩ kĩkĩyĩtĩkĩlĩka. Nũndũ andũ maikwenda kũthĩna. Lakini Ngai asya, "Endure that thĩna as if it is discipline." Endure that thĩna as if it is what? As if it is discipline. Na yu twĩsĩ ndeto isu, what does the Bible encourage us to do? Praise the Lord. Wona wa ũikanw'a, the best response, what is the best response? Ĩthĩwa na kyaũ? Na ũthangaau. Praise the Lord. Na ũyalũla kyaũ? Na ũyalũla ngoo. Ĩthĩwa na ũthangaau na ũyĩka ata? Ũyalũla ngoo. Maandĩko mangĩ masya, sisya, nĩũngeme mũomonĩ, na kwĩka ata? Kũvingũsya. Ethĩwa mũndũ o na wĩva akew'a wasya wakwa, na kũmbingũĩa mũomo, ngalika kwake, na ngaĩsanĩa nake, nake akesanĩa nao. Ĩsu nĩyo visa ya discipline. Ti sawa ĩndĩ? So imagine you are living thayũ waku. Wĩkala thayũ waũ? Waku. Na Yesu Kristo nĩwakũete kyaũ? Discipline. Yu discipline ĩsu nĩwe aivingũsya ngoo yaũ? Yaku. Kyokyo no nĩnĩsĩ ĩkothaa kũtũmĩka andũ nĩ kenda matangĩĩwe. Lakini aiee, yaĩle mũno kwa andũ already kyaũ? Atangĩĩe. So whatever situation you are going through, ni Mungu anabisha hodi ndani ya moyo wako. Utii. Na ukikubali ũkany'o, ukikubali ũkany'o, mfungulie mlango. Nĩmũkwĩsanĩa. Praise the Lord. Nĩnĩsĩ mĩsyĩ kwenyu mwĩna mathĩna. Nĩnĩsĩ mawĩanĩ menyu kwĩna mathĩna. O na vaa ve amwe mena mathĩna ma kũlea kũandĩkwa. O na angĩ mena mathĩna ma ũkũũ. Angĩ mena mathĩna ma imena. Na andũ angĩ me kĩvathũkany'o. Mathĩna ma mawĩa. Lakini the Bible tells us this. Tũassume kana Ngai nĩwĩsĩ mathĩna meva asu. Kĩla kĩtuma Yeova etĩkĩla ũthĩne mathĩna asu ĩ kyaũ? Kangũtavĩke. According to Hebrews, endure that thing as discipline. Endure that thing as what? As discipline. Nĩla woona lĩu nĩwoleka na wĩna vata wa kũmantha ũndũ ũkwĩka, ĩsu no kyaũ? Discipline. Walea kũya na woomĩsya ũeteela kyama kyaũ? Kyake. O na ĩla wanywie ndua ya thĩna nũndũ kũyaĩ na kyaũ? Na lĩu. Praise the Lord. You are passing through discipline. Anabisha moyo wako hodi ili ufungulie. In discipline wĩmanyĩsye nthĩnĩ wa kyaũ? Nthĩnĩ wayo. And let me tell you something very important. Kani tũmengelekany'a mũvĩla. Andũ aa tũmonaa mũvĩlanĩ, akina Ronaldo. Na ũla ũngĩ no Messi. Ũla ũngĩ no. Etawa ata? Etawa Mbappé. Ũla ũngĩ etawa nani? Eh? Ĩndĩ no mũmesĩ ĩndĩ? Haaland. Njĩsĩ ethĩwa etawa Haaland. Na maimesĩ na matinda maisisya mũvĩla. Ĩndĩ etawa Wamalwa kana etawa ata? Ũla wa Kenya ũthokaa mũvĩla. Olunga, ve ũngĩ wambĩe na M. Wanyama, si Wamalwa. Wanyama. Asifiwe Yesu Kristo. Let me tell you something you don't know. Aumea. Ĩla mamanya kana kwĩna mũvĩla next week, ti we ĩndĩ yu mambĩaa kwĩka practice. Ũvũngũ. Mathambĩaa kwĩka practice nũndũ kwĩ mũvĩla nĩ kyaũ? Next week. Mũvĩla wĩ vo na ũte vo, ma practice ya every day. Nũndũ ethwa ũkeeteela nĩ kenda wĩyũmbanĩsye mũvĩla wa next week, no fail. Ai, no fail. Let me assure you, no ĩka ata? No fail. Na novo kĩsomo. Ethwa ũweteele mũtiani form 4 kana term wa katatũ wambĩe ũsoma, mwana ũyũ wavalũka. Nũndũ kĩsomo kĩla kĩseo na revision ĩla nzeo nĩla wambĩe kũsoma wĩ form kyaũ? Form 1. Asifiwe Yesu Kristo. Nũndũ last minute you will not make it. Twĩvika next week, maso maku ko mainamba kwĩkota na mainamanyĩa ũsemba. Utakimbia hiyo field mara moja uchoke. Na yu mũkatinda mwatĩanĩa na pinzani menyu maivunga ngolu, nũndũ ndwaaĩthĩwa na discipline. Na this is very important. Na discipline nĩ kwasya ata? Kwamũka saa 10. Kwa andũ asu ma mũvĩla. Every day, mũvĩla wĩ vo na ũte va? Ũte vo. Masindano me vo na mate va? Na yu kamũkũlya nĩkĩ wamũka na vai kĩndũ? Nginya next month but one, asya, ĩna na vata wa kũimaintain. Vata wa kwĩka ata? Wa kwĩ maintain. Ve mũndũ ũmwe ũthokaa piano. Andũ aa ma piano mathokaa kwa ma orchestra. Asũngũ nĩmekalaa nthĩ makethukĩsya orchestra ĩkũna. Ũkesa kwĩthĩa andũ ma mbeve, andũ ma drums, na mũndũ wa keyboard. Aisye kĩ? Ngaleo practice after one week. No manye kana naleo practice. Nũndũ kũkũna kwakwa kwa keyboard nĩkweka ata? Nĩkwanangĩka. Ku ena vata wa kũ practice. Iyo orchestra yĩvo na ĩteva? Ĩtevo. Are we together? Na ũkamũkũlya, "Ĩndĩ wĩ practice na vĩ kyaũ?" "Vai kĩndũ." "Amba ũka tũthee." Ti mũka wake. "Ĩndĩ wĩka kyaũ?" "Nĩ katisi yake na vĩ kyaũ?" "Vai ngemu." "Ũka twĩke ata?" "Tũthee." Weetĩkĩla kwonzwa nĩ mũkau, kana ĩ mũemeu, ũla mũthenya mũvĩla ũkoka, kana orchestra ũkoka, andũ makamanya ndi mũndũ ũndela kwĩka ata. Mũndũ naku wetele, vatele syumwa kĩmwe, kana vatele syumwa ilĩ, nĩ kenda wĩke kyaũ? Tisi. O na andũ ma ũsemba. Ii, Rudisha, ũla ũngĩ ũnasindie ĩla mbio nĩũ? Etwa Kipchoge ũũ. Mũndũ ũsu asembaa daily. Na mũka wake ethwa kĩveti, kyele mũkũlya, "Ĩ, ĩndĩ wathi va?" Na wandia, "Kĩveti kĩkyaũ? Kĩkĩthithu." Lakini ena vata wa ũmwĩa, "Nokĩla, ngeke tisi. Kwondũ wa mwaka ũngĩ ngwenda ũsemba Olympics kana marathon." Nũndũ tisi ĩno nĩ wenda kwĩmanyĩsya, nĩ kenda mũthenya wa marathon yoka, ndiũnoa kyaũ? Mĩtũkĩ. Now'o nenyu mwĩlĩ. Asifiwe Yesu Kristo. Haya mapito napitia hapa, kumbe ni discipline. Ili ile siku ya shida itakapotokea, kumbe ulikuwa disciplined. Kumbe ulikuwa disciplined. Nũndũ Yeova akakwĩa, "Next month ngakwĩete ĩtatwa." Andũ amwe mekala, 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 na mũthenya wa next month ũthengee, yu mathambĩa tisi sya mboya, yu mathambĩa tisi sya kũtĩĩa ũya. Lakini isu itonyeka. Maandĩko ma Ngai ĩvukunĩ ya Nthimo yasya, "Ethĩwa mũthenya wa thĩna nũnyalaa, vinya waku nĩ mũnini." Meaning kana mũthenya wa thĩna, nũndũ nĩwombanisye tisi. Nĩwĩkĩe tisi mũthenya wa thĩna, o na woka, o na amwe maimanyaa kana me thĩnanĩ. O na maimanyaa kana me ĩkyaũ? Thĩnanĩ. Maimanyaa. Kwanza mesa ũtavw'a mwana ũũ waĩ mũtee. Ulikuwa umewekwa kitu. Lakini ukapita bila kujua. Yaani wavĩtũkana na mũmaitha waku, na ndwamanya nĩ mũmaitha waku. Nũndũ ndũnaetela thĩna ũkĩlye ũvika. Wĩyũmbanĩe, aiye, ũtũaa wĩ tisi tene na kyaũ? Na tene. Na yu kaĩ mathĩna matwĩkaa au. Bible says, "Endure hardship as discipline." Kũu ĩvinda yĩu ũkona wĩ na thĩna, no ethĩwa no tisi wendee ũkũnĩthw'a. Wĩamũkwa saa 10 nĩ Ngai ũvoye. Wĩthangavwa ũthi kĩvoyo. Na kũvĩasya thĩna ũũ wakwa ũkathela ĩndĩ. Kaĩ nĩ maso ma ngoo mendee kũmbanwa. Na mũthenya ũmwe thĩna ũkakũkĩa na tũkamanya kana wakũkĩie. Maana ulipita bila kujua ilikuwa siku ya majaribu. Kwa sababu ulitengeneza misuli. That's very important. Na ndao mũkiakisya mathĩnanĩ mao. Amen. Maana sasa mnajua mnapitia. Andũ ndũthi lobi. Andũ ĩsĩ lobi wĩthĩa kyaũ? Alo? Ũkalĩ wakwata kawĩla nĩwavutwa. Ndũkanoe, syoka ũmanthe kangĩ, ũvutwe, ũmanthe ũkangĩ, ũvutwe, ũmanthe ũkangĩ, wĩke ata? Ũvutwe. Lakini nthĩnĩ wa kũvutwa kũu kw'onthe unajifunza discipline. Mũthenya ũmwe ũkakwata wĩa ũsu mũseo Yeova ũkũmbanisye, na mawĩa ala onthe wesilile, kaĩ maũnengaa ũima wĩa ũũ ũsũvĩe. Kũtethwa aimantha ũndũ ũkaĩa andũ angĩ ũkamakaandĩkwa ungu waku. Ĩndĩ experience nĩ na kyaũ? Ndĩ nayo. Asifiwe Yesu Kristo. Andũ amwe meandĩkwa makathi makewa mathi kũya ethĩwa na ena degree. Athi waenda ũkambĩwa ũthambia syoo. Athona wĩa ũũ ateka ata? Nũndũ nake expect, nũndũ ena degree, enda andĩkwe mũnene, eaĩe mathayũ ma kyaũ? Ma andũ, na nĩndĩ wĩkie ata? Ũkie, na ndesĩ vata wa wĩa. Elika vau ambĩe ũnyw'a, ose mũkopo, ũe ngalĩ na nyũmba ndakĩte, ĩ ngalĩ ĩmĩpakĩva. Ĩ ngalĩ ĩmĩpakĩva. Kaĩ kwambĩa kũya ĩtheo nĩ kũseo. Ũmũnthĩ nĩ kwa vundi wa iatũ, wĩ vandũ vaa Masakũ. Na yu nasisya, iatũ isu syĩ kũu kw'onthe, kyakwa kũte kĩthelu. Nenda kwĩkĩwa solo. Kũu kw'onthe iatũ namũkũlya, namwĩa, "Paa nĩngwona wambĩlĩlye vaasa." Na mũndũ mũtumanu wũka vaa akona mawĩa aa onthe, akasya, "Yu nĩngũmantha mbesa, nĩmĩsĩ iatũ syĩ va?" Ii syonthe, ela ũvinga wĩa after 2 months. Vundi ũsu ena iatũ isu syonthe nũndũ nĩwambĩe na kiatũ kĩva? Kĩmwe. Amesya maaso ma ilĩ. Amesya maaso ma itatũ. Na yu ena maaso ma ũkomboa nyũmba ina. Four rooms Machakos. Rent Machakos mbesa siana? Na akaandĩka andũ angĩ meva? Elĩ. Maso asu manaumie va? Wona tũmakwata oyu? Wona iatũ isu na ũthyũ wa kĩwĩu? Weũvanga yu nĩngũtwĩka vundi. Na wisoma ka course ke mĩtũkĩ. Na ũthũa ũimantha 200,000, ũsũsye kyaũ? Iatũ, na iwetele vau, kenda andũ meke ata? Moke. Ndwĩamini, my friend. Ũwĩa wĩ wananga we. Na vundi ũsu na iatũ isu syonthe, na nyũmba isu syonthe Masakũ ena myaka 50. Kuma ambĩe ũtuma. Myaka 50. Ũte discipline. Nũndũ andũ takwa ĩ, tũthĩsĩ discipline. Ũkandeke, ũkandeka nye ndisoma. Na vata wa ũkumũkwa. Na vata wa kwamũkwa. Kweli rongo. Paa, nĩ andũ mena timetable ya kũatĩĩa kĩla mũthenya. Nĩ andũ meana. Na wona Ngai ta ũtesĩ, akaũlekelya wĩ discipline, we nĩ wĩ discipline. We nĩ wĩ discipline. Na tikavaka ũ discipline. Kwoou ũmũnthĩ ngũmũtaa, nĩ thĩna mwaũ wĩ naw'o? Wose ta kyaũ? Ta discipline. Ai, discipline nĩ nzeo nĩ kana ĩla nĩtw'ĩka prophet, apostle, pona, receive, na ndia mũndũ mũkũ, amũka. Wĩsĩ kwĩthĩa mũthenya ũsu mokany'o ala nesilile. Ndyĩnyw'a, ndikoma na aka angĩ, nũndũ nũ Yeova wanganisye kuma tene. Ĩ anointing ndineka ata, ndinamĩvũthya. Andũ no kwatwa nĩ anointing, lakini anointing is maintained by character. And character comes by suffering and experience. Actually, it comes by discipline. Andũ amwe, we are very indisciplined. Na twĩsĩlaa mokonĩ ma kyaũ? Ma Ngai. Kwenda ũsemba ũtw'ĩke chairman yu, nĩ ĩvĩtyo. Ti w'o ĩndĩ, ndũkwananga maũndũ, lakini ũyũmĩĩsya ta ũthĩnza ũtw'ĩka chairman. Andũ mathasya kweli, ũũ nĩ waĩle. Ve mũsumbĩ mũnene wa America wĩtawa Abraham Lincoln. E nguma ona nginya ĩndĩ ũmũnthĩ. Aĩka atw'ĩka mũsumbĩ. Aliwania kiti cha president for 13 times. 13. Na kĩla ĩvinda ivalũka. Kĩla ĩvinda ivalũka. Kĩvĩla kyosie e mũkũũ. Na kuma akyosa, ngatho ĩla ũkathawa nginya ũmũnthĩ yathela. Alikile kĩvĩlanĩ kyu, kwanza US yĩ na thĩna mũnene, ĩvinda yĩtawa Civil War of USA. Nĩ nthĩ yokitanaa mwene. North America na South ayũkitana. Nĩ kana ĩndĩ yu twese kwĩthwa na United States of America. Atongese ĩvinda yĩva? Nake nũndũ alipikwa wakati wa kuwania kiti, anakataliwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mpaka ikafika 13. Na alea kũnoa. Na ũmanye kana ona ũsumbĩ wake ndaaũmina, aliuawa, assassination. Lakini after only 3, 4 years, myaka ya 18, 17, I think, nginya ũmũnthĩ nũlilikanawa. Osa simũ yaku ũmanthe Abraham Lincoln, America president. Ndwĩamini. Aliuawa, lakini legacy akaacha kwa sababu ya kuvumilia. Ni mashida gani unavumilia leo? Endure hardship. Amen. Na maandĩko mangĩ masya mũminũkĩlyo waku wa kũũmĩĩsya no ũla ũkĩlasya. Ũla wĩkaa ata? Ai, ũla wĩkaa ata? Ii, ti discipline. Ũla ũkĩlasya discipline yĩva? Maandĩko ma Ngai masya, "Ngamũnenga kwĩkala vamwe nakwa kĩvĩlanĩ kyakwa kya ũsumbĩ, o ũndũ nakwa nakĩlilye na kwĩkala vamwe na asa wakwa kĩvĩlanĩ kyĩva? Kyake kya kyaũ? Kya ũsumbĩ." Na tũtheteele twĩkw'a kĩvĩla tũkĩkalĩle, o na twĩ thayũ ũkũũnĩ waku, nthĩnĩ wa experience yaku. Ũkona mũsyĩ w'onthe wũkĩte vala we wĩ, nũndũ wĩ ũkũũ. Syana sya ala maũvũthasya, syana sya ala makũuma, syana sya ala maũthinasya, ala makwĩkasya ũtee, nĩwavũa ngũa kũũ ĩkwakwa na mayambwa na mathĩkya nthĩ. Mũthenya ũmwe ĩtina wa kũũmĩĩsya matatũ asu, syana syoo ikaũmantha, "Mwaitũ twĩka ata?" Asifiwe Yesu Kristo. Maana uliyavumilia yo yote. Vai mũsumbĩ wĩsaa ũtongoesya na akatongoesya nesa, akethwa ataaũmĩĩsya. Kĩvakĩ ambĩlĩlye va? Nĩtũtinda tũthikaĩla ũũ, Kĩvakĩ ambĩlĩlye va? Alianza wakati wa Moi, akasukumwa kando. Osana naye nao, akasukumwa kando. Asa, osana, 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 nginya osa kĩvĩla e mũkũũ. E mũkũũ. Lakini aliwania karibu mara nne, tano, akihata. Lakini alipotongoesya, alipotongoesya, ndio tulipata bodaboda. Asifiwe Yesu Kristo. Na tũvinga tũtũvĩla tũngĩ twa mũthemba wĩva, nĩ kenda aũme me yake. Aliyapitia. So, wĩyona wĩ va inya Grace. Mana ĩndĩ vau wĩyona ve ngalama yĩvawa. Ve ngalama yĩthĩawa. Ve ngalama yĩkaa ata? Yĩthĩawa. Ya kũtĩĩa ũya, ya kũvoya, ya kwĩa methoi. Ve ngalama yĩkaa ata? Yĩthĩawa. Nĩ kenda kĩvĩla kyu wakĩnengwa ũkĩsũvĩe. Haleluya. My friend, aiwona wĩ na ngalĩ nene na nyũmba nene, ve ngalama yĩvawa. Ve ngalama yĩkaa ata? Sũanĩa yu kakwata milioni sya sport cash. Sport, sport kyaũ? Sport pesa. It's also sport cash. Kakwata 4 million. Mwana ona nivika mwaka ũngĩ. Kweli rongo? Na mana twĩ April. Na mana twĩ kyaũ? Twĩka avindũka, ona kyumwa ndokaa. Ũndũ nĩ mwĩthĩ. Ũndũ nĩ mwĩthĩ. Lakini sũanĩa mũndũ wĩ na biashara ta ũsu ngũneenaa nake. Na isinda sport pesa. I mbesa nĩsyũvika, syĩkale, ĩthũkũmĩthw'e, na yĩsyae mawĩa meva. Maana he is ready for that challenge. Asifiwe Yesu Kristo. So mĩkakw'e ngoo, something is coming. Lakini only for those who are prepared. Ronaldo, etawa Cristiano Ronaldo. Mwana ũsu vai mũndũ wĩvawa take, ũla wesĩ mũvĩtũka nũ. Ve mũndũ wĩvawa mbesa mbingĩ, ũkesa kwĩthĩa mbesa ila wĩvawa, economy ya Kenya nĩ ta sya nene. Twaivindũa in terms of Kenya shillings. Nĩ ta sya nene. Yaani nĩ mũthwii ta nthĩ ĩmwe Kenya. Lakini mwana ũsu aikaandĩkwa, atavisye andũ ma mwĩka. Aume asu wonaa mayandĩkwa mena myaka 16. Kwa na ũtafiti ũla wĩvo, waĩle kwĩthwa wakũnie practice ya vakuvĩ 4000 hours. Na mana eũswa ena myaka 18 kana 17. Kabla achukuliwe hapo, kumbe kuna 4000 hours of practice. Tavye 4000 nĩ masaa meana. Mwaka ũmwe wĩna 356. 356 wenda ũkũnĩla myaka ta 10. Nĩ sawa yĩva? Kĩla mũthenya. Ti sawa ĩndĩ? Aya, 356 times 10, yuka 3000. Bado vena 4000 yĩ ĩũlũ. Lakini mana 17, kũaĩle kwĩthwa nambĩĩa ũthoka ena vaa myaka 10. Kwĩnĩ vatonyeka mĩthenya ĩmwe athokaa masaa meana. Yu sũanĩa mũndũ wa mũvĩla daily. Daily, mũvĩla, mũvĩla. Mavinda meũ wĩkũna mũvĩla 3 hours a day. Kwakya na wĩtho, na bado no ũendee ũsoma, atesĩ kana nũkanyuvwa. Lakini nũkũla kwenda kyaũ, ti discipline. Kote wĩka va, wĩyoseaa discipline. Eka yetu ya tulu. No tu discipline yawa nĩ kana tũseũve. We nĩ wĩyoseaa discipline na ngoo ya kyaũ, ya kwenda. Ĩkavĩta vakuvĩ 4000 hours of practice. Ũmũmanyaa nũndũ mũvĩla ũkwata, nĩ ta kĩandĩki, eandĩkũ. Ũndũ we wandĩkaa ũkĩw'a nesa. Ũndũ wandĩkaa saii. Ve mũvĩla ũkwata. Because there was practice. Na mana ĩndĩ esa kũoswa, vena practice ya daily, no less than 5 hours. Five. Na yu nũlea kwĩvwa mbesa isu? Nũlea kwĩvwa? Tũkĩtawa mewĩa kĩw'ũ na twĩmakũnĩa moko ende ũlita mbesa. We wĩkũnĩwa nũ na nũlea discipline? Shindwa, shindwa, shindwa. Return to sender, return to sender. Nimekusambaratisha. Fire, fire. You are refusing discipline, yet it is good for you. Praise the Lord. Ikweli saa yele kwĩkĩwa vaya. Na nĩ ya masaa mayathi, athi on discipline. Ĩtĩkĩla mũtwi waku aũthĩnye na ndeto syake nthũku ti wendi. Asya, "Amen. Yeova nĩnendee kũmĩĩsya." Amen. Ĩtĩkĩla ũvutwa. "Yeova nĩnendee kwĩka ata?" Mũthenya ũmwe ndũkavutĩka, nue ũkavutana na ndaĩa. Asifiwe Yesu Kristo. Mũthenya ũmwe ũkakomana na ngũa syoo siitĩtwe nthĩ, na ũmose na ũthambie. Awalala ngũa syaku mekasya kyaũ nthĩ, utawafulia nguo zao, waregeshe kwa line, maana umekuwa mama wa familia gani? Familia hiyo. Who knows the future? No. But it is for those who are prepared for it. Accept discipline. Praise the Lord. Let us pray. Taĩwa na wĩkathwa, ũmanyĩsyo waku wĩ vata kwa andũ maku. Andũ maku mena vata wa kwĩmanyĩsya kũũmĩĩsya. Wa w'o kĩ, tũmbĩkĩte twĩ kĩvathũkany'o. Ve ala menenganaa kũũmĩĩsya, makeka tisi, makamũka kũvoya, kũfast na kwĩka maũndũ me kĩvathũkany'o. Mo mena program matĩĩaa ya kĩvoyo, ya kũsoma ndeto yaku, na asu nĩmaelaa vyũ. Ĩndĩ nĩwene ala aingĩ twĩ ai. Ĩndĩ we nĩwĩyoseaa njukumu ũkatwĩsĩlya kũu kwa discipline. Na ndeto yaku yatwĩa nesa, ũla mũseo nĩ ũla wĩtĩkĩlaa kũvingũa ngoonĩ yake nue. Na wamũvingũĩsya ngoonĩ yake, aivingũa mũomo na ayĩtĩkĩla ũkany'o, o na wany'a ũũ ata. Ayĩtĩkĩla o kwa ĩvinda yĩĩ, nũndũ ve mũthenya wĩvika, ũimwĩkalya kĩvĩlanĩ kya ũsumbĩ. Nĩ mũsyĩ, nĩ kanisanĩ, nĩ na kũũ nza, ũkamwĩkalya kĩvĩlanĩ kya ũsumbĩ. Na nũndũ we wĩsũanĩa impact ya tene na tene, twĩ na vata wa kũmĩangĩsya mũnango, twĩmesya impact. Na yu nenga andũ maku manila ma kũmĩĩsya. Matatwa ti ũndũ. Ũseo ũla wũkĩte nĩw'o mũnene kwĩ matatwa aa. Na maũathimo ala mokĩte o na mayĩananw'a na kĩĩo kĩla tũkwĩa yu. In fact, asante, maana ya mapito haya. Kumbe ni discipline. Inuliwa milele, Bwana. Ihesabike tumevumilia. Ihesabike hatukujipigania. Ihesabike hatukujitukania. Ijulikane mbinguni hatukuchukua mawe tukaharibiana, tukavunjana. Ijulikane tulivumilia chini ya miguu ya Yesu, ili, Bwana, discipline yetu ijulikane mbinguni. Iendelee kuaccumulate. One day, waliotusukuma na kutusumbua watatuita na wapige magoti kwetu. Na siku hiyo hatutajivunia, hapana. Tutakuwa watu wazima na tutawapokea kama watu wazima. Kumbe ni discipline. Nimewaongea hawa kuwa mabosi kama watakubali kuvumilia kama waajiriwa. Nimewaombea kuwa machairlady wa boma, kuwa machairlady katika jamii yetu, kama watavumilia kufikishwa hapo katika mafunzo yako. Mungu, ninaomba kwa ajili ya mabishop, in the name of Jesus, kama tutakubali kuvumilia kulelewa na discipline yako, in the name of Jesus. Naombea, Bwana, business owners kama watakubali kuwa business employees. Na maana hausahau, na wewe ni mwaminifu, kĩthito kyoo kĩlilikanwe nue tene na tene. I really thank you for your wonderful word. Ũkĩa kĩsio mũnene, Mũsumbĩ Mwĩaĩ. Yose nguma na ndaĩa, na tunaomba tukiamini katika jina la Yesu, sema amen. God bless you. Poleni kwa masaa. Poleni kwa masaa. Amen. Si tuliombewa sadaka katika jina la Yesu. Tuanze, wakati wa sadaka umefika tena. Si Maria aliomba. Haya. Mbegu walio